Jwøng me para ki yïn. Wiya ya mal kom jam bënn, ma ka cwäj yïn a kom la bënn. Wiya ya mal kom jam bënn. Wiya ya mal kom jam bënn, ma ka cwäj yïn a kom la bënn. Kwøbbi ya, wiya ya mal kom jam bënn. Yï madh yan, gïj meni ni a cyäg kanana, de ya dwøg, ya kööb kinni gïj meni gø kööb yan yij wänyi wäj áryew, Samuel al-thani, ishah 7, al-aya 3 li 17. Ki Muluk al-thani 8, al-aya 13 li 19. Bene kaja yige kööb yan. O gïj men-a kööb yan, ba kinni wiy bëëd yï onën. Wiy bëëd yï onën. Wiy yïdhi be ba gyëdh. Ka ya kööbø kinni, keløg yï gøny yïa kì yij WhatsApp, walà kì yij Messenger, walà kì yij telephone. Kwøbb-a kømmi wa, møg-a nywag wa, göggi gen ki sejjølø. Göggi gen ki sejjølø. Da keny men-a ódï telephone me cwøl-a recorder. Cwag ceg-a göggi ki sejjølø. O yï døøg yi gen. O gø døøg lïng yïn. Jwøk men-a cwøl yan, jwøk men-a cwøl yïn, o köög kinni, bong jammì me ba kaan ka gø cöggi ba yal, ka gø cöggi ba lïng. Kì bang menani, ya ca yï kööb kinni, dyër mi gøn men-a lïngø yïn kì lebø døøj, göggi ki sejjølø. Acang-a cwag møg wïn mi ji ki yieb kì budi ji. Møg-a ying budi, a yï kööb ka yan. Ya ca yï kööb kinni, yieb cwag møg wïn mi. Kipe kinni, ba møg räädh ror. Jang mër-a kømmi wa. Ka di jag me kööbø kì yij pödh. Jang pödh ka kööb en. Kwøb ni kwøbb-a kømmi en. Ge ceg-a lïngø ji bënn. Ge ba wïyo ge pödhi gen. De óbëëd adi ki rädhi ror, en a Yëso Krïstø wë ka kööb en. Ka nywag wa, wa nywag-a møgøn. Ka kwäj wa, wa kööb ka en. Cïj men-a cïj wa riya, käl wa kì kwøbbi gøn, cïj meni käl wa yï gøn. Wa ba kømmi møge. Kì bang menani, ya ca yï köög kinni, wär, dwaddi tyam mø kì yï. Acang-a møg-a løb wa. Ge dø wïn ge lïng ngan meg. Møg-a kööb yan. Yöö men-a kööb yïn ki yöö men-a lunyi kwøb. Keløg odwaddi ki lunyi lïng ngan meg, ya ca yï köög kinni, yï ku bøg. Kipe kinni, ya ngan wøw, møg-a kømmi yan. Ba mø køny dhanhø, men-a yïddi yïdh me lïng, kipe gwøn jø ya kööb kinni. Rød-a dha mi yïddi yïdh mi lïng wï lïng. Wänyi Samwel, ba ädh kanyini ge ki jaltöng. Wänyi mi Samwel, ba ädh a yøl Debïd, ge jaltöng me nying gøn cwøl-a Nathan. Debïd, jaltöng á cwøl en, ka gø köbben kinni ba lidh yan, ba lidh men-a keny-a bëëd ya en. Kanyini raj adi. Jaltöng, keny-a cwøl yi Debïd nø ka köbbi nø Debïd. Gïj men-a løg en. Gïj men-a løg en. Ädh ceg-a köbben kinni yïn a yøl ød gwøg. Jaltöng köbbi ädhani kinni ba lidh yan, keny-a bëëd ya en, kanyini raj adi. O men-a gïjø mi ciggi jwøk yel tabut bëëd-a keny ma raj thyew. Á ngø løg, a løg jaltöng bøl kanyini. Á pödh be løg, jwøk nuti pyëj en. Jwøk nuti pyëj en. Kipe kinni gïn dwaddi Debïd, Debïd dwaddi gyër ki ød. De jwøk nuti pyëj jaltöng menani. Gïn-a ágwøg en. Ája kwøbbi kinni, yïn a yøl ød. Keketh, ka gwøg gïj men nenni pyëwí. Alidhi gïn-a ákwøbben. فقال ناثان للملك: اذهب افعل كل ما بقلبك، لأن الرب معك. Debïd ka cwøl jaltöng, ba kinni, o møg-a ying pyëw gøn, gïn dwaddi gwøg, gøny-a jaltöng. O jaltöng ólunyi ke yij jwøk. O ólïnge yij jwøk ko møg-a dwaddi kinni oköbbi jwøk. De jaltöng áyode møg-a kwøbben, kwøbbi døge njal, a døge räth. Kinni yïn a yøl Debïd. Gïni gïn ying pyëwí, a dwaddi gwøg. Kïdhi be gwøg. Ama jwøk nud ki yïn. Kwøb møgani ni, ma kwøb me myër. De kwøb møgani, ma møg-a kääl e pyëw jaltöng. Nudi köbb-a yï jwøk. Ki kwøb-a köbbe Debïd. Kì bøl kenyani, nudi köbb-a yï jwøk. De Debïd e pödhi en be köbb. Kinni kedh ka gïn dwaddi gwøg. A ying pyëwí kì dwaddi gwøg, a nenni kì dwaddi gwøg. Kedh be gwøgi. O kì pyëw Debïd, dwaddi gyër ki keng jwøk. Kì pyëw Debïd, dwaddi gyër ki keng jwøk. Ka jaltöng døøg. Kì wär ni, kì wär, ka jwøk bï yi jaltöng, a yøl Nathan. Ka gø köbben. Kinni yïn a yøl Nathan, kwøb-a köbbi tini, a köbbi räth. Kwøb ni pathi dyër. Kwøb-a köbbi räth tini pathi dyër. De yïn, døøg yï räth. Räth Debïd, a yøl bang mia, ka köbbi yïn. Kinni, yï dwaddi gër yan ki keng. Ka kwøb mø kïdhi dwaddi kinni ge köbb räth. Ka ge köbb jaltöng, o jaltöng ka be köbb räth. Kì cyän kwøb møgani. Ba kinni räth ákyëd yi jwøk. Kinni, pathi yïn. Pathi yïn o gër yan ki keng. Pathi yïn a gër yan ki keng. De keng men dwa gër, a mi nyinga, o gër a wädi. Ka kedhø yïn kì käjj ákyel, a jwøk, a pödh bøl kwøb kinni, a pøngø, a kyër en kinni Debïd, keng ba gër Debïd. E Debïd, e da cinggø me cødhø kì rem. Gïn-a áköbbi jaltöng yi jwøk. Ama en thyew, ba men opyëj yi räth de kinni de jwøk e de kyër cøn kinni okeng, cögø ba ger yan. Pyëj møgø ni, ge løøg jwøk kinni, jalani, köbbi kinni cingi cödhø rem. Keng mia ba ger a yïn. Da dhanhø men oger keng. Dhanhø men ni, ba ngø, ba wädi men onywøl yïn. Kì kenyani, dhanhø men ni ba jaltöng, ocwøl yi räth. Oka ying-a bøl räth. Okwøbb-a kømmen, nuti kwany en kì jwøk. Aköbb-a räth, ki gïj men dwaddi pyëw wäthi gø. Keløg a dha dhanhø me yïn, yï köbbi en kinni gwøg gïn dwaddi pyëw yi gwøg. Kì kenyani, yï dhanhø men-a köbbi nøw, cigg-a yod kinni dhanhø men-a köbbi yi en, cung ka yïn. Path en. Ca yodi kinni, cung ka yïn. Cung ka rum møg-a ying pyëwí. Cung ka gïn dwaddi gwøg. Debïd áköbbø jalni kinni kedh. Gïn dwaddi gwøg, a ying pyëwí, gwøg, kipe kinni jwøk nud ki yïn. De kwøb møgani, kinni gïn dwaddi gwøg, gwøg. O jwøk nud ki yïn, kwøb møgani, nudi kwany-a yi jaltöng kì yï jwøk. Kwøb møgani, ba kwøb ngäny wøw mi køn. Ama jwøk kì ree áköbbø ki Debïd kinni yø bëëd ya nud ki yïn. Cyäng me gïr, da tyëng töng me nud kì kömi läb kenyani. Kwøbb-a kømmi gen, ge kømmi møg-a ying pëthi ji. Yï köbbi gïj men-a dwaddi pyëwí. Kinni gïj men-a ca thyew. Yï köbbi gïj men-a ying pyëwí kinni gïn døj. Kì kenyani, ba dhanhø, ba jaltöng, path mi jwøk. Kipe kinni, jaltöng mi jwøk, kipe yï jwøk. Ki gïj men dwa kwøb, a dwa kwøb yïn yi jwøk. Yïn, møg-a ólïngi yï køn. Ba møg-a mëggi jwøk, ogø köbbi yïn. De lidh, jal töng menani, ádwaddi wujjø yi wëy loj. O døøg be köbbi ji, jamm-a ying pëthi gen. Jamm-a køn-a kì pëthi gen ki gwøg. Ca ji ni ki cwag. Kinni gwøg gïni, gwøg gïni, gwøg gïni. De men-a en kì ree, nudi käbb-a yï jwøk. O path gïj menani, en a dwaddi yï jwøk. Path en dwaddi jwøk, obëëd nudi kì bëëd mi dhanhø me ba nget töng. Nget töng, dwaddi bëëd, e käbb-a yï jwøk. Ki kwøb møg-a köbbi ji. O kwøb møgani, ba møg-a ying pyëw jwøk, a ying yij rum jwøk. En e köbbi yi jwøk kinni köbbi gi dhanhø menani. Bene gïj men-a wøngø yi jal töng. Töng-a møg jwøk. Töng-a møg jwøk. Gïjø men-a ying pyëw jwøk, en a gø kwøb en. Tyel me gïr, yïe da tyëng töng, ki yïëth me bän. De ye ca yï köbb, kinni, Yëso Krïstø wë, ákööb ki kwøb me nyingi tïl, kipe kwøb cyän piny. Kinni kì cyän piny keny-a óbëën en, ngïjø møg cyäng piny, kì kelli ngïjø møgani, ba tyëng töng møg pyed. Gen obï. Ya dwa yï köbb kinni, bedi yï nëën. Keløg yï ba ngäd töng thyew. O yï owörø yi ji. O yï ngänyø ji yï ba ngäd töng. Ba gïjø me per gø teg car ki men dwøng. Kinni o yï lïdhi møgø ni. Kipe kinni bedi yï ba ngäd töng. Bedi yï owörø ji. Kì yï ba dhanhø me kømmi kwøbbi jwøk. Kenyani, yï ócuggi wuj yi ngäd mänhø. Ka yï døøg be kømmi møgí. Ka yï døøg be kømmi møgí ying pädhi ji. Ka yï døøg be cwaggi ji. Ki yöö men-a ba anene gen. De gïj men-a per gø teg, ba kinni bedi yï onëënø. Ka yï käbbø kì yï jwøk, ka yï dïdø kì yï jalni. Ayøl jal töng men, ayøl Nathan. Ákyëddi jwøk yi wär. Áköbbi jwøk kinni yïn, gïj men-a gwøggø yïn en. Kwøbb-a kømmi yï tïni ki ghäth. Kwøb møgani path adyër. O ya dwaddi kinni yï døøg, døøg yi ghäth menani. Ka köbbi yïn kinni yïn cinggi cödhø rem. O path yïn a gër keng. Köbbi kinni path yïn o gër keng. O løg o pëj kinni pa ngø ba gër keng a yan. Ka köbbi yïn kinni jwøk o köög kinni da cinggi me cödhø yi rem. Yï o keng me gø ba gër a yïn. Menani, bene møg-a kääl yi jwøk kì bøl kenyani. Yïn, cyäng me gïr, ka ákadh wa yi keng jwøk. Ka wa köög ken, aleluya, aleluya, aleluya. Kì yï kwøbb-a kømmi. Me ngenyø kì kelli møgani, me kømmi kì aleluya. Ba ka köbbi wa, jammì møg-a dwaddi kì pëdhe. Ni mi ka köbbi jalni yi jal töng, kinni kedh, ka yï gwøg gïjø men-a nuddi pyëw deri gwøg. De ngäd töng, dwaddi kinni o käbbø kì yï jwøk, ki kwøb møg-a töng en. Ngäd töng kì kenyani, be nyi rum cän, kinni kwøb møgani, á ngø nywøl gen. Kwøbb-a jwøk, ge be nyi boj. Ge ba rukø ógädh. O ge nënni ge ge myër. Ge ceg-a kwøb ceth ki yöö-a kwøb ge jwøk. Keny-a áköbbi jal töng menani yi jwøk kinni köbbi Debïd kinni keng-a menani ba gër yïn. Kipe kinni cinggi cödhø rem. De møgani ba dyër en a köbbi. Dyër men-a ábëëd nuddi kì yij bëëd mi gøn. Cinggi gø cödhø rem ki dyër. Dyër mi gøn a köbbi kì bøl kenyani. Jal nuddi bøg. Kende men-a ceg-a di yø ceg-a di köbbi kinni cinggi cödhø, jwøk köbbi cinggi cödhø rem. Kinni cinggi da rem. Nuddi rum kì yij rem møgani. Kipe kinni, en ce bëëd á dhanhø me töng møg jwøk. Kipe ka cwøl nyingi kì yï ba jal töng. Yï töngø møg jwøk. Møgani ge töngø yïn, ni ka köbbi ge yïn. Menani, ba gïj me per gø teg car. Kì yï bëëd mi yïn a dhanhø men-a cwøllø yi jwøk. Kinni, o yï kømmi møg-a köbbi yi jwøk. Kipe ka lïngi ji ya. Kì men-a ghäth kire. Ghäth e köbbi jal töng kinni cinggi cödhø rem. Rumi ji óbëëd a di kì yij kwøb jal töng menani. Ba kinni kwøb dyër. Ba kinni kwøb mø jwøk ki dyër. Jal töng menani ábëëd e ba mädh mi rädh. Ba mädh gøn. Nyi kwøb kinni mädh. Men-a köbbi kwøbb-a kï wïn. Bene mädh men-a ba dyër. Mädh men-a nyudhi dyër mi. O kwøb møgani ge kwøb de, ge kwøb Solomon. Kì wëy mi gaj. Kì bang ka bëëd kinni dyër menani áköbbi wïy gøn. O nyel-a kwøb møgani, ábëëd e ba mädh mi wïy gøn. Cyäng me gïr, bëëd e wa ba waad. Keløg yï ba ókwërø. Løg yï ba nya bang jwøk. Bëëd e wa ba waad. Bëëd e wa nyi wääjø. Bëëd e wa nyi lwöbø. Bëëd e wa nyi nywäg. Cyäng me gïr, møg jwøk nyi dhölø ki ngijø ki yie ki kwøbbø. Yï ócuggi köbbi jwøk ki bera. Yï ócuggi köbbi jwøk ki beri. O kwøb møgani, ka lidhe gen, gen en ge teg ki beri ki köbbi ki yïn, kì yethi yïdhi. O ka nen møg-a köbbi jwøk thyew gen en ge tegø kì neni, kinni ge köbbi yan. Ka yï óköög kinni yï óceg-a dicøn. O ngen keløg köbbi yan ni. Wø ba ci däng. Kì kenyani, jal töng menani ábëëd e ba mustashar al-ruhi mi rädh. Ábëëd e ba dhanhø men-a amari, kam gen da nywäg. Keløg da pyëj jwøk, jwøk nyi pyëje kì ri gøn. Kam gen da nywäg, kam gen da nywäg, kam gen da nywäg. Ka bëën a jal töng. Bong dhanhø me nyi cungi bøl jal töng me kyëddi kinni jal yugi ke ød. Bong dhanhø me kyëddi jal töng kinni rädh yïddi abur. Jal töng ka bëën en ngäny kì jal töng mi rädh en a bï en. Dhø ød ceg-a yiebi, ca kedh kun di rädh. Bong dhanhø me cungi bøl gøn. Menani, dwaddi bëëd e ngänyin. Keløg da dhanhø me nud me nyi lwöbun. Ka köbbi yïn kì jwøk. Kwøbb-a köbbi yïn yi jwøk köbbi, köbbi, ni ka köbbi yïn yi jwøk. Menani ba gïn men-a pwönyi yïn yi jwøk kì møg. Köbbi, ni ka köbbi ge yïn yi jwøk. Ge ko buj yïn. Ge ko yiebi yïn, ki gïj me ru ge yïn. O ge ko nenø yïn thyew kinni ge köbbi yïn. Keløg yïddi ki yöö men-a kwøb ge yïn, yï døg ya yabi yöö me kwøb ge yïn. Jalani, kwøbbe kinni rädh cinggøn da rem. Kwøb ni nöö bujø yie. Gø kwøb en ni ka kwøb ge jwøk. O menani ba gïn mi dwaddi odïdïn. Kì bëëd mi pwönyi ri ki kwøbbi jwøk, kwøb, kømmi kwøbbi jwøk, ni ka köbbi ge yïn yi jwøk. Kwøbbi jwøk e ko bujø yïn. Keløg gø muje ge ba gaj, kwøb ge ceth ni mi ka muje ge ba gaj. Ni mi keny-a áköbbi jalni, jal töng menani, cyäng ákyel ka ör yi Debïd. Áköbbi, áceg-a wëj jwøk ki gaj, áceg-a köbbi jwøk ki gaj. Ba gaj-a muj kinni kedh ka gaj møg-a waj gen kì yethi yïdhi rädh. Aköbbi ki kwøbbi kinni da jal mëgø me yïddi dyël ákyel, ka dyël gø kääl en ka ácïb-a kel dyëg jal mëgø me yïddi dyëg me ngeny. De keny-a ábëën wël gøn, áyod-a dyël mi ngan-a, dha men-a wa can a ngäl-a wël gøn. Menani, kwøb yöö men-a muj gen, yöö menani mujø jwøk thyew. Yïg óyäbø ki yöö, yöö a muj ge, a mëgg ge yïn a jwøk. En dwaddi yööni ge, men-a yööni a muj ge jwøk ceth. Kwøb gen. Ka köbbi Jøn jal jwøk kinni wun a wäd-a bøg møg. Wun a wäd-a bøg. Ba jal töng wøl kidi? Mama Mary. Wun a wäd-a bøg møg. Ba jal töng. Jøgni ge kööb kinni, ge ceg-a yeny yi Jøn. Bene yöö, bene gaj men-a muj a jwøk, men-a nyudhi gen kinni wun, wëggun ba thöl. O wun ba thöl ni wëggun. Akwøb gen kinni wun a wäd-a bøg møg. Kwøbb-a kømmi ya kì kenyini ba kinni ya dwaddi yï köbb kinni kwøbbi jwøk ni ka kööb ki yïn a jwøk, kwøbbi gen. Kwøbb-a kømmi yan kedi kì kenyini ba kinni, keløg yï lïng nyi pyëj jwøk kinni de yø lo angø nu dwaddi, dwaddi nu kwøbbi ya kì bøl kenyini. Kipe gen jalni, yodi ca pödh kömi kwøb. Ayøl rädh. Kwøbb-a kwøbbi rädh. Apödh kömi kwøb akwøbbi rädh. Ayøl jal töng menani. Apödh kömi kwøb. Jwøk nu pyëj en. De rädh pödhe be kööb kinni yïn a yøl rädh. Ma gïj men de gwøg a gïj men døj. De yïn, yï ba dhanhø me de wëy jwøk yi. Yï ba dhanhø me jwøk nud ki yïn. De gïj men nen a dwaddi a cuggi ya kööb yïn. Ba kinni kedh gïn dwaddi gwøgø yïn, gwøg. Bene gen ka. Gïj menani keri jwøk. Menani ba pwönyo ki beri, kinni døøj. Känga be yïn wu løg. Känga bedi kinni yïn wu løg. Dhøggi yïn wu tug yïn. Pyëj jwøk. Kinni jwøk, møgani ki løg ya dïnän. Pyëj jwøk. Kinni jwøk, yï dwa ngø köbbi yan. Köbbi dhanhø men. Møg-a lïngi ya yie. Köbbi en ngø. Gïj menani, keløg gwøg yïn. Ba gïj men-a ókääl, lej nying jwøk yi. Kì ey wäny mi ryeew wäjø ränh, ayøl-a Muluk Tani. Ryeew wäj ba Muluk Tani, asa 8, al-aya 13 le aya 19. Ryeew wäj mi ränh, kwan møg-a nyingi dädär 8, kwan møg-a nyingi thønh 13 gïti 19. Kì kenyani ba jaltöng ma nying gøn cwøl-a Elisha. Elisha menani, áorø yi jwøk. Áköbbi jwøk kinni kedhi pac me cwøl-a Dimashak. Ka wädhi kunani, kì bøl kenyani ceth tyel gøn, thaban. Kì bøl kenyani, bong jamø yie. Keny-a wädhi kenyani, wud mi gøn, ákäl áwëg ädh mi pac menani. Ka ädh köbbø kinni jaltöng mi Israil áwänh paye men. O kì bøl kenyani, ädh ábëë ca butë. E del gø orämø. Ka ómulïng en, kinni jaltöng mi jwøk meni wänh pac. Á ngø ágwøg en, ba kinni i nyel-a cäg ki gøn. Dhanhø men-a cäg ki re. Gø köbbe en kinni yïn kedhi kunni di jaltöng menani, ka pyëj. Kinni räm dël men-a ying ya en, ba räm dël men-a yø bøth, wal yø ca thøø. De yïn, kädø ki jammì bënn møg-a myëri kì kenyani. Ka yï kädø ka amal 40. Lidh. Ädh-a muuj-a ki jammì. Jammì møgani ba jammì me muuj jaltöng. O ba jammì me myër car ki men dwøng. O kì kelli jammì møgani, amal 40. Amal kì wangani, gen a waddi ki byëd dicyäng. Gen a waddi ki yëdh mal dicyäng. Gen a waddi ki yëdh sufun dicyäng. Ba amal ba jammì nyi cädh, a ko gen a køny ji kì wel. Anan, jaltöng cädh-a tyel gøn. Amal 40 ámuuj. Jaltöng cädh-a jaat. Jammì møg-a myëri kì yij pac. Jammì a nëngø kì yij kär. Mi lägø menani. Jammì a kääl, jammì a wänh bøl gøn. Amal 40. Ki jammì a muuj. Kì bøl kenyani, jammì a kwöngi wänh bøl gøn, ge kwöngi wänh bøl jaltöng. Keny-a rum jammì ki muujø. Keny-a rum jammì ki muujø. I bøl kenyani, o kwøb kwøbbø kì cyän. Kinni de ädh-a köög kinni pyëj yïn. E räm dël mi gø menani, ba räm dël men o dhudh mal, walà ba mø thøw. Kì kenyani, e jammì mø muuj. Álidhø yïn, ka ákedh yïn ød-a jwøk. Da ngïj me nyi kwöng-a leng piny mød. Da ngïj me nyi kwöng-a muuj. Ji møg-a nyi ka yï ájwøk ki ngany wøw. Ba kinni, kang-a bëëd gag nu leng piny. Yï ca leng piny gï piny mød. Gïj menani. Jøgani, kì bang ka bëëd kinni ba gïj men nyi gwøg. Ba kinni jammì gen a kwöng-a muuj mød, gen a kwöng-a dhur mal. Amal 40. Jammì bënn, jammì gï cam, jammì ba jammì kär møg-a myër ge kääl. O kì cyän, o møg-a dwaddi kwøb o ge kwøb. Kinni de yïn, a ädh-a köög kinni, e gïj men-a räm dël gø en. Räm dël but men-a buddi en. Ba but men-a thøw en, walà ba but men-a yieli. E jaltöng, gïn-a kwøb en. Ája pödh be kwøb mø gøn. Kinni jalni ba mi onën. Ábe ngø köbbe kinøw. Tegø mi jammì møg-a cungi bøl gø en. Men-a nyi kømmi Cøl kinni dhøg dhanhø ácudø ki cögø. Keløg yï ka pa cödø, a yï käddø ki wäth. A yï ka ba war pac menani ka yï käddø jammì. Walà yï käddø yïäth me yeth päng byel. Ka yï käddø ki dhøg. Jammì ni ka kwöngi wäth bølí. Keny-a kädhi yïäth. E jammì møg-a ómi kääl-a yï ki ómi lidh-a wäth. Ba ngø kwøb-a wäth kì bøl kenyani. Ba kinni yïdh o ceg-a muuj en, o lïngi kwøb-a kwøb yïn. O møgi gø yiel en. Kì kenyani, jal ákwöngi muuj-a ki jammì. Ámuuj-a ki amal. Ámuuj-a ki gïg cam. Ámuuj-a ki jammì. Jammì ba jammì nyi dwaddi tyëng-a dwaddi kär. Kipe kinni jal kär en ámuuj, me ci but. Jammì møgani ka nënn ge kì nying jaltöng. Jaltöng kì bøl kenyani ceg-a kwøb. Ki kwøb mø dwaddi jalni. Kipe jalni dwaddi kinni onën. Áköbbi mø dwaddi pyëw gøn. Kinni yï onën. Kinni kedh jalni köbbi kinni yï onën, yï ko thøw. Áköbbi møg dwaddi pyëw gøn, kipe kinni thøw ba bany-a yï gøn. Møg pyëw gø áköbbi. Kì bøl kenyani, ka Jwøk okööb ki jalni. Jal töng okööb Jwøk. Kinni kwøbb-a kwøbbi ba ying kaj gen. Yïn a yøl Elisha. Kwøbb-a kwøbbi jalni en. Kwøb ni path dyër. Dyër men-a ngäny yan, ba kinni jalni ca kebø thøw. Kì kenyani, ka Elisha wang gø yieb o Jwøk. Jal a ör. Pa piti. Jal a ör a kän ki jammì møg ni bënn. Jalni, wang Elisha áyieb yi Jwøk kinni bënn jalni, en lunyi lawni ki kwany, law jal a ori. Jalni, en lunyi gwøg ba jag, en lunyi gwøg ba gädh. Ka nuti peth kinni okeri gøn, a nyudhi kinni, jal a cungi bøl gø en. Bënn jal a onäg tyëng män kì pödhi gen. Pödha jal töng. Wang jal töng, dhanhø men a cungi bøl gøn. Wang jal töng áyieb yi Jwøk. Ki gïn a kïdhi be gwøg gø jalni, jal a cungi bøl gø en. Jal a byëg, e møg a be gø kääl en. A ceg a or. O kwøb a ori, ba pëj kinni pyëj. Jal töng kinni en a yøl äädh a buti piny kì pyënen. Ba men othøw, walà ba men odhudh mal kì pyëneni. Anan, møgani ge løg yi Jwøk. Jal töng, møg Jwøk a töng yi en. De käng-a bëëd møg Jwøk nu töng yi en, ba møg gøn a kungi ki töng. Møgani ge kyër yi Jwøk. Kinni yïn a yøl Elisha, kwøb a købbi nan kun ba pyën dwøng. Meni ba pyëth. Jalni ca kädh bø thøø. De yïn, kwøb men-a de kwøb nø. Kwøb gen. Yï ku nen amal møg-a kääl jalni, yï ku nen-a jammì kär møg-a kääl ki en, ya dwaddi kinni møg-a köbb-a yïn, köbbi. Kì kenyani, jal töng a töng mø Jwøk ceth. Ka nyelani, nyel-a cungi bøl gø ka a or. Ka nyudh ki gïj men-a kïdhi be gwøg. Aköbbi kì jal töng menani kinni yïn. Yïn yï ba men-a kädh law, ceg-a yï ba men-a ke law. O yï ba men-a ke pödh wøn, ka ji ge näng gø yïn. Ka tyëng-a ba ya yeth ge kagø yïn. Ka othønh-a näg gø yïn. Ka shabab møg-a ba ya wøb ka ge näg yïn. Keny-a lidhi jammì nøngni, a nyudh jammì ni, a nyudh ge Jwøk, a nyudh jal töng Jwøk. I jal töng gwøg ma kiw. Ka jalni oköög kinni de yïn, yï di ywøng yø, yï ywøng-a? Kinni men-a yan, da gïn ma nyudhi ya Jwøk, me kïdhi yïn be gwøg. O gïj menani ba gïn ma racar. E othønh ge ba men-a onäg yïn kì pödh wøn. Kì pödh wøn, ji møg-a ba yaj, yeth gø kagø yïn ki pil. Ya wøb onäng yïn. Jalni keny-a lïngi gø møgani nøw. Ka ca pëjji kinni da a gwøg me bëëdi, gwøg me pär ki men. Pyëw gø nu cïbe piny kinni en a kømm. Pyëw gø nu cïbe piny kinni ba gïj men-a ke be cwöbø kì bëëd mee. Bene gïjø men-a kädh a kïdhe be gwøg. O menani ba gï ngat männ a kïdhe be gwøg. Kì kenyani, yïn a yøl jal töng. Yï ócugi nëngi ki ngïny. Ngïny ma kwan ge ngeny car, keløg a dolarat walà pøn. Yï ócugi nëngi ki dahab, yï ócugi nëngi ki jammì. Jammì møgani. Keløg yïn, pyëwí ying yï jammì, gïj men-a dwaddi e ji møgani, ngan-a muuj jammì møgani, ba gïn ni ogwøg yïn. Keløg pyëwí ying yï jammì, yï ca gï ki köbbi jeth ki jammì dwaddi pëth gen. Men-a kømmi e di cyäng a di tyëng töng mø pyën møg-a köög kinni, e ge ca kwøb kinni men-a yï ógyëdh Jwøk, yï ba gyëdh. Yïn, yï ba gyëdh. Gyëdh møgí gø ar piny. Kipe kinni, da nya gyën ma muuj yïn, walà da nya ngïny ma muuj yïn. Yï köbbi ki kwøb me bëëd kinni pyëwí bëëd e medø. Kinni yï ókär. Gïjø men-a cungi bøli ónyig. E kwøb ni kwøbbø kì bang ka bëëd kinni, da gïï piny ma muuj yïn. De nge töng, gïj men-a dwaddi kì yïí gøn. Dhanhø men-a cungi kì bøli yien. Dhanhø men-a bï yïí yien. Gïj men-a dwaddi kì yïí. Ba kinni dhanhø menani, köbbi yïn dyër. Men-a köbbi yïn yi jwøk. Dhanhø men-a cungi bøli yien. Dhanhø men-a köbbø ki yïn en. Ba kinni yï dwaddi bëëdi käbba yï jwøk. Ki kwøbb-a köbbi yi en. Dyër men-a köbbi yi en. Köbbi yi en. Jal töng meg thyew nud kì yij wänyi mi kwan, Sifr al-Adad. Kì asa 23 ladi 25. Jal töng mi jwøk menani. Atab ka nëng ki jammì, ka nëng ki jammì, ka nëng ki jammì, ka nëng ki jammì. Ki ba kinni, yï ógwøg gïn dwaddi. E ädh menani gø gwøg gen. Ka jal töng oköög kinni men-a cang ya mëggi läg mi yi bënn gøn. A cang ya mëggi läg mi yi bënn gøn. Yan gïn-a kwøbbi yan, ba gïn-a köbbi ya jwøk köbbi yïn. E jalni, keny-a cöggi gïj men dwaddi pyëw ni óköbbi. E kì cän. Ba kinni, jamm-a dwaddi muuj bënn, jammì ni gø jagen. Gø wiye ki muuj, ka e köög kinni, yï männ jwøk ki jammì. Ka cöggi kinni, gïjø men dwaddi pyëw wøn, path en a köbbi. Path en a gwøggi. Møgani ba pwönyø. Ki beri tyëng töng. Kinni bëëdø yï ba ngäd töng. Ji ge dwaddi kinni, o møg-a töng yïn. Wöm ki møg-a ying pädhi gen, jamm-a kwan-a pädhi gen. Keløg dha oköbbi yïn kinni men-a yuu kär. O dan dwaddi kärø. Á ngø kwøbbi bøl kenyani. Ba ji kwøb kinni, amin. Keløg yuu døøg yï köbbi ji jamm-a ying pädhi gen. O jammì møgani, path jammì ma kääl yi jwøk. De ba jammì møg-a ber kinni, o yuu yïëy ji ni. Gloria. Dhanhø men-a köbbi yïn. Ki kwøb møg-a dwaddi pyëwí. Ka köbbi ki yïn, kømmi møg-a ying pyëwí, møg-a kwan-a pyëwí köbbi yïn. Ya ca yï köbbi kinni, kì bøl kenyani, yï dwaddi ngïjø. Ki ba kinni, mø jwøk-a gøn cøn. Kì kenyani, a yï muuj ki gïï piny. Gïjø men-a muuj yïn, a dwøb. A mëggi yïn, dhanhø menani. Á ngø kwøb. Ka wum gïni ki muujø kì yïn, á ngø døøg kwøbbi këti. Kì kenyani, jal töng menani, a yøl Elisha. Amäl 14, ge cunga bøl gøni. Jamm-a ba jamm kär bënn ge cunga bøl gøni. Áceg ki kwøb kinni, köbbi gädhi kinni yuu yiel. Yuu dhödhi mal kì yij pyën menani. Yï kwøb thøw. Meni nyi kømmi kinni. Bene cøø gen. Kwøb møgani, ge cub kì ør jwøk kì Makal. Kì cyäng ákyel, kì cyäng mi kudh mi. Da ør jwøk ma kedh. E ji møg-a jyäägø kì pac. Ør jwøk menani, ji nyi ceg-a, mïri ceg-a gwadd gen. Ngänyi mïri kinni ør jwøk menani, wø ceg-a gwadd gen. Keny-a ör kì dhanhø mi gen. Ka nëngi ki yöö kinni ómädh. Kinni ma ceg-a ör a jaag. Jaag mi wilaya. E gïjø men-a nëngi yöö okwøb en. Ka wum møg-a okwøb en. Ka wum møg-a okwøb.